ویب ڈیزائننگ سکھو تے ڈالر کماؤ، آن لائن کم کرو۔ اے میں تہاݙے سامݨے اپݨے فائیور دی سکرین شیئر کیتی ٻیٹھاں۔ ایندے وچ ہک کلائنٹ آکھے، "Do you import product reviews?" مطلب جیڑھی ساݙی ویب سائٹ ہے اوندے اتے تساں ریویو امپورٹ کر ݙیو۔ ریویوز آئے کینی پئے، کہیں وی ویب سائٹ توں تساں ریویو چاہو کسٹمر دے، میݙی ویب سائٹ دے اتے پٹ کر ݙیو۔ میں اوکوں آکھے میں کہ "Please share your store link"، کہ اپݨے سٹور دا لنک بھیج۔ انہیں میکوں آکھے، "How much do you charge?" مطلب توں ایندے کتنا پیسے گھنسیں؟ ولا میں اوکوں آکھے میں کہ "How many products you have?" مطلب کتنا پروڈکٹ ہن جن دے اتے ریویوز لاوݨے؟ اوں آکھے 45۔ میں آکھے ٹھیک ہے۔ میں ولا اوکوں آکھے میں کہ اپݨے سٹور دا لنک بھیج تاکہ میں چیک کراں جتھاں پروڈکٹ امپورٹ کرݨے۔ انہیں میکوں آکھے کہ نہیں، پہلے توں میکوں بجٹ ݙسا، ولا میں تیکوں لنک ݙیساں۔ اچھا، میں آکھے ٹھیک ہے، توں میکوں اے ݙسا کہ میں جو پروڈکٹ یا پروڈکٹ دے اتے ریویوز امپورٹ کریساں، میکوں پتہ تاں لڳے کیا ہے۔ اوں آکھے اوندے اتے کوئی ریویو کینی، توں میکوں ݙس۔ میں آکھے چلو یار، میں کرینداں، توں اپݨے پروڈکٹ دی کیٹیگری ݙسا، کیڑھی کیٹیگری دے ریویوز لاوݨے؟ اوں آکھیا جی میݙی ویب سائٹ ہے پیٹس دی، مطلب اے کتے ٻلیاں جیڑھے ہوندے ہن، جانوریں آلی ویب سائٹ ہے، اوندے اتے تساں ریویو لاوݨا ہے۔ میں آکھیا ٹھیک تھی ڳیا۔ میں اوکوں آکھیا میں "I will do and I will import organic product reviews"، مطلب میں تیکوں ریویو لا ݙیساں۔ میں ولا اوندے کنوں پچھیا میں، تیݙا میکسیمم بجٹ کیا ہے؟ اوں آکھے سئیں اے وی تساں ݙسو کہ کتنا ہے۔ میں آکھیا ٹھیک ہے۔ میں اوکوں ݙسے میں کہ میں گھنساں 40 ڈالر۔ اڳوں ہی سیاݨا پتر جی، اوں آکھے کہ اپݨی ویب سائٹ ݙسا۔ میں ویب سائٹ بھیجے میں۔ خیر، چیٹ تھئی ہے۔ اوندے بعد ولا میݙے نال گاہکیں والا طریقہ اپناوݨ پئے ڳئے، بھئی توں کتنا؟ میں تیکوں 30 ڈالر ݙیساں، ٹھیک ہے؟ میں اوکوں آکھے چلو ٹھیک ہے۔ اڳوں میں اوکوں آکھے 45 پروڈکٹ ہن نا، ایندے کنے زیادہ نہ ہون۔ اوں آکھے ہاں جی، 45 پروڈکٹ ہن۔ خیر، ایویں ڈسکشن تھیندی رہ ڳئی ہے۔ میں ولا اوکوں سیمپل بھیجے میں۔ آکھݨ دا مقصد کیا ہے؟ ویڈیو بݨاوݨ دا مقصد کیا ہے؟ اگر تہاکوں کم آندا ہووے، تساں چھوٹے چھوٹے کم کر کے وی ڈالر کما سڳدے وے۔ شرط اے کہ تہاکوں کم آندا ہووے، چنڳا کم کر سڳدے ہو، تہاݙی ڈلیوری چنڳی ہووے۔ ولا تساں ڈالر ہی کماؤ، 1000 کماؤ، 100 کماؤ، لکھ کماؤ، جتنا تساں کماؤ کما سڳدے وے۔ سرائیکی وسیب واسطے میسج ہے، جتنا تھی سڳدے اپݨے ٻالیں کوں سکل سکھاؤ، سکل سکھاؤ، سکل سکھاؤ تے فری لانسنگ کرو۔ سلامت رہو، آباد رہو، اپݨے دعاواں اچ یاد رکھو۔ پاکستان زندہ باد۔